Mbi bara aita kue, amolenge ti Beafrika. Biri mbi sara tënë kete na ndö ti aye so ayeke passé na kodoro, mbi diri ti azo. Atënë so e yeke na ni na kodoro ayeke mingi. Donc e doit ti soro ya ni, aso ayeke priorité laa e doit ti tene ni, quoi. Biri mbi sara tënë na ndö ti kuâ ti azo so akui gbani gbani na e na kodro, ka si e yeke, ambeni aita ni aye ti pensé ni même na ndö ni ape, quoi. Et tënë ti kuâ ti azo so mbi yeke tene, mbi tene biri, mbi yeke tene laso, kekereke mbi yeke tene, mbi yeke continuer ti tene na ni jusqu'à kodoro ni azi deuil ni na tere ti lo. À chaque fois, e hunda tere ti e, e tene problème so e na ni na kodoro ka so ayeke tongana nyen. Ambeni aita ti kodoro, acompatriote ni ala tene problème so ayeke compliqué, problème so na e na kodoro ka so. Non, ayeke compliqué ape. Soit mo dénoncer ni tongana ti so azo ni asara, ou bien mo sara tënë ti tene acompliqué ape, soit mo na azo ni laa ate, ou bien ayeke ita ti mo, ou bien ayeke babâ ti mo, ou bien ayeke mama ti mo, mbeni zo ti mo ayeke ka quelque part so mo ye ti sara tënë ape parce que mo sara tënë ayeke touché ala aussi. Azo akui déjà mingi awe. Donc mbi, mbi yeke déconnecté tere ti mbi na azo so kue ayeke pensé ni tongaso. Donc biri mbi sara tënë na ndö ti François Bozizé na Michel Djotodia. Et ayeke azo so na, si ala baa bien, ayeke azo so ala yeke na mbeni ye so azo ni, na yanga ti amunzu ni so mbi ye ti tene ape so, ala yeke na ye ni na commun. A même azo so ala ga na ni laa si aga asara trouble so. Donc à chaque fois asara tënë, atene ayeke compliqué, ayeke compliqué ape. E yeke diri ti azo, e yeke diri ti azo so asara sioni, soit par ndi mo fâ zo, ou bien mo tene yanga ti mbana na peuple centrafricain, e yeke toléré so ape, quoi. Donc e yeke hunda na azo kue ti tene acommencer ti tene atënë so na gigi. E besoin ti tene e ga na ambeni avocat si amu tënë atene na ala awe, si ala gue atene, ala peut ti tene na ti tënë ni nde. Donc e besoin encore so ape. E passé par azo so ayeke, e laa e sara si kodro so aga laso tongaso. Mais ambeni akete groupe ayeke da, ala duti gi ti te depuis toujours. Donc mbi hunda na azo kue ti tene e continuer gi ti tene e sara tënë na ndö ti limo, ou bien mo zia go ti mo na ndö ti limo ni. Mais si mo ye ti tene azo abaa le ti mo ape, mo zia limo ni na ndö ti drapeau ti kodro ti e. Et puis mo yeke sara tënë ni comme ça azo ama go ti mo, et puis mo fa iri ti mo. Ye aye ti kirikiri pepe, ye aye ti wusuwusu ti tene mo sara tënë, mo wende le ti mo. E sigi na gigi tongana abobo, e sigi na gigi tongana akindagozo. Azo kue atene tënë. Donc biri mbi diri ti azo so use so. Et mbi yeke diri ti Madame Samba-Panza na Cameroun. kue na ndö ti aye so. Pourquoi? Ala yeke duti, ayeke sara tënë ti élection. Si ala yeke azo ti so Nzapa atene azo ti nzoni be anyen, azo akui déjà mingi awe. Si ti tene amu confiance na azo, ti tene amu confiance na ala, ala gue abaa azo so abaa pasi na ya ti apréfecture so kue e yeke na ni so, a 16 préfecture so e yeke na ni. Ala gue quand même na ya ti apréfecture oko oko avant ti tene ala commencer ti sara tënë ti aye ni so, ti ma atënë so azo atene. Mais ala yeke na temps mingi titene ala voyager, ala mu lapara, ague na akodro wande, auru na ndö ti azo so. Ague kâ, ala kiri aga plusieurs fois. Mais azo so na mo na ya ti kodro, mo ke gue nga titene mo baa ala ape. Atene non, yanga ti molenge so aza mingi. Non, yanga ti molenge so aza ape, ayeke taa tënë. E besoin encore atënë ti vene na anyen ape. E yeke tene gi tënë so na lege ni. Si ayeke nyangu laa, e tene ayeke nyangu, e tene na mbo ape. Si ayeke mbo, e yeke tene ayeke nyangu ape, et puis ayeke deku ape. Donc, a iri nyangu na iri ti lo, a iri mbo na iri ti lo, a iri deku na iri ti lo. Donc, atënë so kue e yeke tene ayeke duti taa tënë à 100 pour cent. E azo laa e sara zo. Mba ti mo zo akui gbani, donc ala baa gi intérêt ti ala personnel. Mbi, mbi yeke na ya ni ape. E gi titene e encourager amolenge ti kodro so kue ayeke na ya ti même idée tongana e, titene e continuer titene e sara ni. Il faut pas e ga na vene na ya ni. Mo ga na vene na ya ni, ayeke gue na lege ni ape. Il faut mo tene gi taa tënë, mo za même hingo na ndö ni mingi ape, ou bien mo za sucre na ndö ni mingi, e tene, parce que tënë anzere na mo mingi, souvent e azo, tënë anzere na mo mingi, mo ye tene mo rajouter ambeni aye so ayeke taa tënë na ya ni ape, ayeke nzoni ape quoi. Donc mbi hunda na ala titene e sara ni na lege ni tongaso. Atënë so e tene fade ge so na ndö ti akuâ ti azo. E doit ti zi deuil so si azo akui gbani mingi. Ayeke gi tënë ti kuâ ti azo so laa e doit titene e occuper na ni. Et puis azo kue adoit ti sara tënë na ndö ni. Si par exemple ayeke mo, mo zo so mo yeke penser, ou bien mo so mo yeke baa ye so, si fade mo aussi laa mo kui so, mo besoin quand même titene asara tënë na ndö ti kuâ ti mo ape, ou bien aza gi ni gi tongaso ahon? Bon, ala gbu li ti ala na ndö ni. So mbi tene fade e doit ti sara ni 3 minutes, entre 1 minute à 3 minutes, mais mbi gue ayo mingi. Donc mbi continue quand même ti sara gi ni tongaso, et puis si ambeni azo so ayeke na courage ti sara ni, ala peut ti sara ni senge. Nzapa angba na ala nzoni. Parce que aye so kue e sara, il faut e za Nzapa na distance ape, il faut mo za Nzapa toujours na tere ti mo, et puis taa tënë à 100 pour cent, et mo prier na ndö ni, Nzapa ayeke aider mo quoi. Donc Nzapa angba na ala nzoni, et puis mbi su ngbangba ti ala kue, kue, kue. Ok.